Jesu Khrist min in chibai tangtung ka sa hi. Zan apan in a, natna neihna, lupna ngak a ka om lai in a, kuamah ompih theilou, kuamah thuzak theilou, lungsim a kingaihsia tak a lupna tungah ka om lai in, Pathian in thumnate hon dawnsak a, tuni nitaklam hun thou hon pia a, amah thute ngaihsut theihna hun leh amah thu a houlim theihna hun di hon piak ziakin Pathian tungah masapen kipahthu ka gen masa hi. Tuni nitaklam hun a lungsim a Laisiangthou ngam mahmah ahihleh Sam number 91, chang 1 apan in a, kon sim suk ding a, hoih ka sakna tan, lungsim a ngam tan kon sim suk ding. Sam 91, chang 1 akipan in kon sim ding. Tungnungpen mun buk a teng ni tuh bangkim hih thei lim nuai a om gige ding. Ken Toupa kiangah amah tuh ka bukna leh ka kulhpi, ka Pathian ahi, amah ka muang ding, ka chi ding. Aman thangkamte thang akipan leh hileng hoihlou tak akipan nang a hon hunkhe ding. A khate in nang a hon tuam ding a, a khalim nuai ah na bu ding. A thutak tuh nang a ding in na lum lian leh na lum neu ahi ding. Zan a thil mulkimhuaite na lau kei ding a, sun a thaltang lengte leng na kihtasam kei ding. Mial nuai ah hilengte leng na lau kei dia, sun tang lai a siatna tungte leng na lau kei ding. Na sik ah sang khat a puk ding a, na taklam ah sang sawm a puk ding, himahleh nang bel a hon khoih kha kei ding hi. Na mit in na en lel ding a, migiloute kipahman na mu ding hi. Toupa ka kibukna ahi a, a tungnungpen amah na tenna ah na bawl tak ziakin, thil hoihlou himhim in a hon pha kei ding a, hileng himhim in na tenna a hon naih kei ding. Aman na omna mun peuh a hon veng ding in, na tungthu a angelte mohpuakna a pe ding hi. Na khe a suang na suih khak louhna ding in amaute'n a khut un a hon dom ding uhi. Humpinelkai leh mualtan na sik ding a, humpinelkai lun lai leh gulpi na chil ek ding hi. Aman lah ka tungah a itna a sung bawl ta ngal a, huaiziakin ka suaktasak ding hi. Aman ka min a theih ziakin sang takin ka domkang ding. Aman kei a hon sam dia, ken ka dawng ding. A haksat hun in ka ompih dia, ka suaktasak ding a, ka pahtawi ding hi. Damsawtna in amah ka hih lungkim ding a, ka hotdamna ka lak ding, a chi hi. Toupa'n i Laisiangthou sim i tan a hon vualzawl hen. Natna ziak a lungkham leh mangbang a om a ka om lai in a, hiai Laisiangthou tuni sun khua a kingaihsun kawm a ka omna Toupa'n hiai Laisiangthou in hon houpih kik a, hon houpih kik a, Covid ziak a, i gam in haksatna tuak a, lockdown om hun a leng hiai Laisiangthou mah toh Toupa'n hon houpih kik ahihmanin, tuni in a, Pathian thupina hiai Laisiangthou in hon musak gige a, ka bukna amah, hileng lak ah leng Toupa'n hon humbit ding, hilengte'n hon tuam mahleh leng, i bitna hon pe ding ahihna hon musak a, tuni in leng zan in a gim takin ka om a, himahleh tuni awl dawm, nuam dawm, pau peih dawm a thute leng ngaihsun peih zaw in hon koih a, Pathian thupina ka muh ziakin Pathian tungah thak takin kipahthu ka gen ahi. Pathian pen i a ding a mansa gige, i damlouh chiang leh damna hon pe ding a mansa gige hi chih tuni in a takin thei ni. Mi dam thei mahmah ka hih ziakin damlou hitan chih ka mawk tuah kei a. Himahleh tutung a natna ka neih in hon musak ahihleh, damloute haksatna gentheihnate hon mu chiansak uh ziakin Toupa'n hiai natna hon thuaksak ahi ka chi lou thei kei a. A ziak ahihleh ni khat lel thuak in a leng genthei kisa mahmah ka hihna ah, mi tampi a thuakte a ding ka muh theihna ding a ni khat hon thuaksak ahi chih ka mu a. Mi dam thei ka hih ziakin a khen chiangin mi natnate theihsiam haksa ka sak hun a tam a. Mahleh tu tungin a Toupa'n ni khat lel natna gimtak hon thuaksak ziakin a natna na neite a dingin a, theihpihtu, haksatna uh theihpihtu dingin Toupa'n hon na koih ziakin a Pathian thupina ka pia a, damloute a dia thumsak, damloute damna dinga kalsuanpih ka hihna ah, amaute dinmun theihsiamna din Toupa'n tuni'n a hon na hilh zel ahi chih ka muh ziakin Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. Ka kipak tuni a, Pathian thu saulou ka muh dan Pathian in ka damlouh sung a hon muhsak. Noute kiang share thei a hon koih ziakin Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. Video hon na etsak teng na vek un, Toupa Jesu Khrist min in chibai leh, i om nuam.